टकोदी गल्ल, बाबे दी टकोदी गल्ल, तुस सुनी लैओ। मकान बनाना बड़ा मुश्कल होंदा। पैसे ते लगदे लगदे, पूरा टब्बर बी कन्नै लग्गे दा होंदा। और मकान बनाना, इक क्हावत ऐ ना, कि आखना कि असें कुसै गी शराप देना, उसी आखना अपना मकान बना। उʼऐ शराप ऐ। है बी जरूरी ऐ, रौह्ने आस्तै मकान बनाना बड़ा जरूरी ऐ। अग्गें अगर इक बंदा आपूं, अग्गें त्रै जागत न जां दो जागत न, ते उसी होंदा कि एंड धोड़ी कि में इंʼदे आस्तै बी बक्खरा बक्खरा बनां। ओह् मकान बनांदे बनांदे गै गुजरी जंदा बंदा। चाऽ बी होंदा बड़ा कि अपना घर होऐ, होना बी चाहिदा। मकान बी बनांदे लोक, लेकिन जिसलै एह् पाकिस्तान आह्ली बक्खी दा फायरिंग शैलिंग होंदी ऐ ना, उसलै फिर दुख होंदा जिसलै मकान टुटदा। इसलै तुस दिक्खा दे होने पलाएं आह्ले, मेंढर, पुंछ, बाकी कश्मीर दे उड़ी, करनाह, तंगदार, किन्ने मकान तबाह होए। पूरी पूरी इʼयां लैन लग्गी दी ऐ, टुट्टी गेदे मकान सारे लोकें दे। केइयें मकानें च गोला पेआ ते अग्ग बी लग्गी गेई, सब किश खत्म होई गेआ। ओह् मकान बड़े चाऽ कन्नै बनाए दे होंदे न, ओह्दे च परिवार दी ना इक आत्मा बसदी ऐ कि अपना घर ऐ। लेकिन सरकार मुआवजा दिंदी ऐ, हून ओह् मुआवजा ऐ ऊटा दे मुंहै च जीरे आह्ला स्हाब। बंदे दा लक्क टुट्टी गेदा होंदा जिसलै मकान टुटदा ते जिसलै मुआवजे दी किस्त थ्होंदी ऐ, जेह्ड़ी राशि आंदी ऐ, ओह् दिक्खियै बेचारा होर परेशान होई जंदा। सरकार उʼऐ 1.5 लक्ख, 2 लक्ख, 3 लक्ख, 4 लक्ख दे बिच बिच मुआवजा जेह्ड़ा ओह् देआ दी, जिस स्हाबै दा मकान टुट्टे दा। लेकिन जित्थै शैल पौंदा ना, ओह् इक्को इक्को हल करी जंदा सारे। क्योंकि मकान बनाना, तुसें इक लैंटर गै पुआना होए इक कमरे च, उत्थै बड़ा पैसा लगदा। फिर इंटीरियर डिजाइनिंग करानी, फिर सफेदियां करानियां, ग्रिल्लां लुआनियां, चिप्सां पुआनियां, टाइलां लुआनियां, कोठे पर बी ग्रिल्लां लुआनियां। लेकिन इक शैल जेह्ड़ा ओह् सारा तबाह करी दिंदा। ओह् मुआवजा बड़ा घट्ट ऐ, एह्दे आस्तै सरकार गी सोचना पौना। बड़ा बजट ऐ तुंʼदे कोल, बड़ियें जगह पर पैसा होर खर्चा दे ओ, थोड़ा जेहा दिल बड्डा करो। जिस बंदे दा बेचारे दा मकान बार्डर पर टुट्टे दा ऐ, उसी इन्नी हारी राशि दे देओ कि ओह् थोड़ा जेहा ओह्दा लक्क सिद्धा होई जा। 3-4 लक्खें कन्नै, 5 लक्खें कन्नै ओह्दा कक्ख निं बनना। क्योंकि तुस आपूं आइडिया लाई लैओ कि मकान बनाने 30, 40, 50 लक्ख रपेआ ते लगदा गै लगदा, भाएं तुस बार्डर पर बनाओ ते भाएं शैह्र च बनाओ, पूरा त्यार करना होऐ, अगर सिंगल गै सैट्ट बनाना होऐ, पैसे लगदे न बड़े। इक शैल पौंदा, पूरे मकान दे बिच घुमकी जन तबाही करियै चली जंदा। केइयें च बड्डा गोला पौंदा ते भलेआं गै तबाह करी जंदा। ओह् लोकें दी चलो जानी जेह्ड़ी जान गेदी ऐ, उंʼदे आस्तै ते तुस जिन्ना मर्जी पैसा देओ, ओह् कोई मैटर निं करदा, क्योंकि घरा दा जेह्ड़ा जी गै चली जा ते पिच्छुं उस पैसे गी करना बी केह् ऐ। पर चलो, कोई पिच्छें रेही जा, जिसी नेईं कोई खाने पीने दा साधन पिच्छें रौंह्दा, कमाई आह्ला बंदा मरी जंदा, उसी तुस थोह्ड़ी जेही आर्थिक मदद देई ओड़दे ओ, 5 लक्ख जां 10 लक्ख, थोह्ड़ा जेहा ओह्दा सर्कल चली पौंदा। लेकिन जान दी कीमत निं ऐ, तुस कोई आखो, ओह् बी बदलनी चाहिदी, ओह्दा बी थोह्ड़ा जेहा इक सिस्टम बनना चाहिदा। लेकिन मकानें आस्तै में तां आखा दा, क्योंकि बड़ा मुश्कल होंदा मकान खड़ा करना। अज्ज टकोह्दी गल्ल इस्सै पर गै करनी ही कि सरकार थोह्ड़ा जेहा सोचै कि जेह्ड़ा कुसै दा मकान बार्डर इलाके दे बिच डैमेज होए दा ऐ, उसी कम से कम इन्नी राशि दे देओ कि ओह्दा लक्क सिद्धा होई जा। और दूआ फिर डंगर, गमां, मेंहियां, घोड़े, क्योंकि ग्राएं पिंडें च मैक्सिमम लोक जेह्ड़ी घर चार मेंहियां, दो गमां रक्खी दियां न, ओह्दा गै दुद्ध बेचदे न, ओह्दे कन्नै गै पूरा परिवार दा सिस्टम चलदा। आपूं बी दुद्ध पींदे न, देहीं, ओह्दे बाद घ्यो, बस सारा सर्कल जेह्ड़ा उत्थूं चला दा होंदा। जमींदार लोक न। ओह् शैल जिसलै पौंदा ना, मरी जंदे सारे, बड़े डंगर दिक्खे, मेंहियां, गवां, जेह्ड़ियां शैल जिसलै फटेआ ते ओह्दे कन्नै ओह् मरी गे। हून डंगरें दा मुआवजा 10 ज्हार, 20 ज्हार। अज्ज तुसें, महाराज, इक मंझ लैनी होए ना शैल, ते 1.5 लक्ख, 2 लक्ख रपेऽ दी मंझ आंदी ऐ। ते गौ बी जेह्ड़ी ऐ, ओह् 70 ज्हार कोला लेइयै ते 1.5 लक्ख धोड़ी थ्होंदी ऐ। ओह् इक शैल पौंदा ते चार डंगर बेचारे घरा दे जेह्दे चली गे, ते 40-50 ज्हार थ्होएआ, ओह्दे कन्नै केह् बनना ओह्दा? उस बक्खी बी सरकार ध्यान देऐ कि माल मवेशियें दी अगर मौत होई जंदी ऐ, उसी थोह्ड़ा जेहा प्रायोरिटी पर रक्खेआ जा, मकानै आंगर गै रक्खेआ जा उसी बी, क्योंकि ओह्दी रोजी रुट्टी दा साधन ऐ ओह्। मते सारी जगह पर तुस दिक्खो, गमां, घोड़े, हून जेह्ड़े ट्राइबल लोक न बेचारे, जिंʼदे शैल कन्नै जेह्ड़े पुंछ जां मेंढर च रौंह्दे न, जां गुज्जर लोक न जेह्ड़े बक्करवाल, ओह्दियां भिड्डां, बक्करियां, ओह् सारियां ओह्दा रोजी रोटी दा साधन ऐ। घोड़ें पर सारा कम्म चलदा होंदा। ओह् बेचारे जेल्लै शैल होंदा फटदा गोलीबारी ते ओह् डंगर मरी जंदे। मुआवजा बड़ा घट्ट थ्होंदा ओह्दे पर। अज्ज इस्सै पर गै में सोचा दा कि एह् सरकार गी थोह्ड़ा दस्सेआ जा कि मकानां दा ते जेह्ड़े डंगर मरदे न, इंʼदे आह्ली बक्खी थोह्ड़ा जैदा तवज्जो दित्ती जा। दिक्खो, जेह्ड़ी जानी इंसान चली गेई ऐ, ओह्दे आस्तै तुस 5 लक्ख, 10 लक्ख, 20 लक्ख देआ दे ओ, ठीक ऐ, परिवार गी थोह्ड़ा स्हारा होई जंदा। लेकिन जेह्दे घर कोई नेईं कमाने आह्ला, ते उʼनेंगी होर थोह्ड़ा जैदा बधाओ राशि, ताकि उंʼदा बी, जेह्ड़े बच्चे न, उंʼदा फ्यूचर स्हेई होई जा। और दूआ जेह्ड़ा मकान आह्ला मसला ना, ओह् बड़ा जरूरी ऐ। मकान ते डंगर जेह्ड़े न, इस बक्खी सरकार गी ध्यान देना लोड़चदा जैदा, ताकि लोक जेह्ड़े न बेचारे, इंʼदे लक्क टुट्टी गेदे न इक तेरी शैलिंग कन्नै, बड़े चिरा दे मजबूर लोक न। केई बारी बार्डर दे उप्पर फैर होंदा, एह् हून थोह्ड़े चिरा दा बंद हा, लेकिन हून फिर शुरू होया। ओह्दे कोला पैह्लें बी ते बड़ी तबाही होई, अपाहिज होई गे लोक, केई जानां चली गेइयां, क्योंकि शैल जिसलै पौंदा ना, तबाह करी जंदा पूरे मकान गी, डंगर बी मरी जंदे। इस करियै सरकार थोह्ड़ा इस बक्खी ध्यान देऐ, क्योंकि पाकिस्तान ते सुधरने आह्ला है नेईं। हून थोह्ड़े चिर सीज फायर ऐ, नुहाड़ा कोई पता नेईं केह्ड़े मौके परतियै फैर खोली ओड़ना। पर ओह् जानी बुज्झियै ते शैह्री इलाकें गी ते ग्राईं इलाकें गी, जित्थै रिहायशी इलाका ना, उत्थै मारदा गोले। साढ़े आह्ले कदें नेईं चांह्दे हैन कि कुसै दी जान जा। इʼयै फर्क ऐ साढ़ी फौज ते उंʼदी फौज च। असें उत्थै ठकाना मारना जित्थै मिलिटेंट न, जां उत्थै मारना जित्थूं गोला आवा दा। पर साढ़े आह्ले अपनी लाइन पर चलदे न, साढ़ी फौज दी इक अपनी परंपरा ऐ, पर एह् लोक नेईं। एह् उत्थै मारदे न जित्थै लोक रौह्ने आह्ले, ताकि लोक मरन, ज्यादा स्यापा पवे, रोना पिट्टना पवे, ते सरकार पर प्रेशर बने। इस करियै सरकार गी चाहिदा कि टीमां कॉन्स्टिट्यूट करियै पूरा इक बारी आकलन करो, इस मकान दा किन्ना खर्चा होए दा यार बंदे दा, ओह् थोड़ी राशि जेह्ड़ी ऐ उसी बधाई जा। जिन्ने बी गवर्नमेंट दे अधिकारी न सारे, उंʼदे अग्गें बी अपील ऐ कि तुस बी इक जेह्ड़ी सर्वे रिपोर्ट बनांदे ओ, कम से कम ओह्दे च एह् ते लिखो कि इस मकान दा खर्चा जेह्ड़ा बनाने पर होए दा 30-40 लक्ख रपेआ होए दा। ते अगर अस 10 धोड़ी बी देई ओड़चै उसी, ते ओह्दा बेचारे दा थोह्ड़ा जेहा लक्क सिद्धा होई जंदा। 1.5 लक्ख, 2 लक्ख कन्नै कुछ नेईं बनना, क्योंकि फसलां बी तबाह होई गेइयां, खेतरें च खड़ोतियां बढोंदियां नेईं हैन। सरकार गी चाहिदा थोह्ड़ा जेहा इस बक्खी ध्यान जरूर देऐ। बाबे दी दफो दी गल्ल तुस सुनी लैओ।